یہِ چھےٚ سٲنۍ چینل، یہِ چھےٚ سٲنۍ چینل، یتھ ناو چھُ کشمیری آلٕژ ویل۔ اکھ دِیِو سبسکرایب، بیٚیہِ دبٲیِو بیل۔ یتھ ناو چھُ کشمیری آلٕژ ویل، آلٕژ ویل، آلٕژ ویل۔ یتھ ناو چھُ کشمیری آلٕژ ویل۔ کُس ٹینشن تھوٚوُتھ مےٚ پتہٕ؟ امہِ ٹینشن تل کِتھ کٔنۍ مۄکلہٕ بہٕ؟ کُس تاون سنہٕ پانس؟ مگر کُس مشورہ ونہٕ بہٕ تٔمِس؟ تہٕ آیام دوس، تٔمۍ تہِ مون نہٕ کِہینۍ۔ سُہ تہِ ژوٚل رُشتٕے، تہٕ کرے تہٕ کرٕ کیاہ؟ کتھ ٹینشنس منٛز آس بہٕ ہٮ۪نہٕ، میانہِ خدایہِ۔ بتہٕ تہِ چھُ رنُنے، چاے تہِ چھِ کرٕنۍ، وۄنۍ کرٕ تہٕ کرٕ کیاہ؟ خدایے میانہِ، یہِ ٹینشن کیازِ تھوٚوُتھ ژےٚ پتہٕ؟ بہتر چھُ وۄتھُن۔ واے میانہِ خدایہِ، نوٗن دٲنۍ تہِ چھُم چھلنٕے۔ مٲلۍ کتھ تاونس لوٚگ۔ رنگ بلٲجنس یتھ کال کِس طوفانس۔ تقدیرن بلٲجنس، لٲجنس۔ کمر چھُ، ہے، کمر چھُ۔ بہٕ چھُس ہٮ۪وان گرٕچ کٲم کرٕنۍ، گرس منٛز شانتی کرٕنۍ۔ یہِ شیطان چھُم آسان پتَے۔ أمِس شیطانس چھِنہٕ امہِ بغٲر کٲم وٲم آسان کینٛہہ۔ یِوان تہٕ یِوان چھُم گرس منٛز ٹینشن تُلٕنۍ۔ اچھا، ٹھیٖک پٲٹھۍ چھُو حظ قیوم صٲب؟ أمِس زنان رٔنِتھ پٔرِتھ اتہِ؟ نہ حظ، تٔمۍ حظ تھوٚومُت چھُ رٔنِتھ ؤنِتھ۔ وۄنۍ دِژ مےٚ نظر، مےٚ دوٚپ ہیٖٹر ویٖٹر ما چھُ پاور انان؟ ہیٖٹر ما چھُ روٗدمُت یَلَے؟ تَوَے اوسُس بہٕ وۄنۍ أتی، بیٚیہِ چیوٚم ترٛیش داما۔ آ، جان، وَلہٕ اَپور تام تَرو، اَسہِ ٲس کَتھِ رَژھا کَرٕنۍ۔ کیٛاہ کَتھِ رَژھا چھےٚ؟ بَنٛد ٲس کَتھِ رَژھا۔ پٔکِو، پٔکِو۔ ٲس کامہِ۔ پٔکِو حظ اَپور، پٔکِو حظ اَپور۔ بیٚیہِ اوس سُہ ٹھیٖک؟ اَہَن حظ۔ بیٚیہِ اوس سُہ ٹھیٖک۔ اے خۄدایا۔ یہِ بیٚیہِ نتہٕ دۄہ دۄہ رٔٹِتھ۔ بیٚہہ سا، بیٚہہ سا، ژٕ کیٛاہ وٕچھان؟ دۄہس آسہِ یہِ ییٚتی، تہٕ آسہِ بیٚیہِ یَلَے۔ بہتر چھُ۔ نہ بہٕ ہسا، بیٚیہِ اوس سُہ ٹھیٖک۔ اَہَن حظ، ٹھیٖک پٲٹھۍ حظ، تُہۍ چھِو ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ شُرۍ وُرۍ چھِ باقٕے ٹھیٖک؟ گَرِ چھُوا ٹھیٖکٕے؟ شُکُر، شُکُر تَس مٲلِکَس۔ اچھا، خانٛدارِنۍ کَتہِ چھے ژےٚ؟ خانٛدارِنۍ چھِ ڈیوٹی۔ مےٚ ٲس تٔمۍ سٕے نِش کامہِ رَژھ کھنٛڈ، تَوَے۔ خانٛدارنہِ میٛانہِ؟ اَہَن حظ۔ مگر مےٚ چھُنہٕ بروسہٕ کالہٕ ہیٚکہِ سۄ گَرٕ وٲتِتھ۔ کینٛہہ سا چھُنہٕ پَرواے، وَلہٕ پیار بہٕ وَسہٕ ہا۔ سۄ ہیٚکہِ نہٕ کالہٕ تقریٖباً وٲتِتھ کِہیٖنۍ۔ کیٛازِ، آز چھِنہ الیکشن ڈیوٹی چھَنہ یَتھ؟ اَمہِ موٗجوٗب ہیٚکہِ نہٕ سۄ کالہٕ گَرٕ وٲتِتھ۔ اَوا، کینٛہہ سا چھُنہٕ پَرواے، وَلہٕ سا ہا سا پیارٕ، بہٕ کِس آیہِ؟ أسۍ ہے ییٚتی بِہِتھ، اَسہِ کوٚت چھُ گژھُن؟ میٛانہِ خۄداے۔ یہِ بَلایے رٔٹٕن، یہِ نیرِ نہٕ شاید کینٛہہ۔ وۄنۍ کُس صلاح کَرٕ بہٕ ییٚمِس؟ یہِ کَڑٕہَن بہٕ گَرٕ۔ ژٕ چھُکھ وَنان اوٚڑ گٲنٛٹہٕ، یَتھ پٮ۪ٹھ چھُے نہٕ بروسہٕ، آز ہیٚکہِ نہٕ سۄ گَرٕ وٲتِتھ تقریٖباً کِہیٖنۍ۔ نہ، آز ہیٚکہِ نہٕ سۄ گَرٕ وٲتِتھ۔ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، أسۍ ہے ییٚتی حالَس چھِ۔ اَسہِ کوٚت چھُ گژھُن؟ واے میٛانہِ خۄدایہِ، کیٛاہ کَرٕ بہٕ یہِ؟ سۄ نہ حظ ہیٚکہِ نہٕ گَرٕ وٲتِتھ آز۔ کیٛاہ، اَسہِ کوٚت چھُ کٔرِتھ پَتہٕ گژھُن؟ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، اوٚڑ گٲنٛٹہٕ کَر پیٛارووس۔ اَسہِ کوٚت چھُ گژھُن؟ واے میٛانہِ خۄدایہِ، بٔے طوٗفانَس لوٚگُس۔ ییٚمِس کیٛاہ وَنہٕ بہٕ ژھاو، یہِ کِتھ کٔنۍ کَڑَن بہٕ ییٚمہِ گَرٕ منٛز؟ ییٚمے اوٚن بہٕ طوٗفان، وۄنۍ اوس سہلٕے أمۍ سُنٛد ییٚتہِ بیٚہنُک۔ مگر بہٕ چھُس گَرے یوت کھٔجل گوٚمُت، مگر یہِ ما کَرِ مےٚ اورٕ تہِ۔ وۄنۍ کیٛاہ کٲم ٲسٕے ژےٚ تٔمِس میٛانہِ خانٛدارنہِ نِش؟ کٔرِم صٲبا، مےٚ ٲس تٔمِس نِش کٲم۔ کیٛاہ وَنے بہٕ، چٲنۍ زَنہِ ٲس بَلاے۔ ژےٚ دیُتمُت مےٚ توس۔ اَے وٕچھ، یَتھ چھِ وَنان فارم۔ یَتھ اوس مےٚ دستخط اَکھ کَرناوُن، بیٚیہِ اوس مےٚ وٕچھُن، مےٚ کوٗتاہ چھُ ووتمُت۔ ہے کیٛاہ؟ تیٚلہِ سا، یہِ کیٛاہ گوٚو؟ یِہوٚے کٲم۔ اَدٕ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، وَلہٕ بہٕ کَرناوَے۔ ژےٚ تٔگی نہٕ، سۄ یی نا اورٕ۔ ژےٚ تٔمۍ سٕنٛدِ نِش بیٚیہِ تہِ کٲم، ژےٚ تٔگی نہٕ۔ اچھا۔ ژےٚ تٔگی نہٕ، تَوَے۔ ژےٚ چھے فرصت ییٚتہِ، بہٕ پَرَے گۄڈٕ نٮ۪ماز۔ ژےٚ وٕنکٮ۪س ہے 5 بجے، ژٕ کُس نٮ۪ماز پَرَکھ؟ پانہٕ ییٚمۍ تہِ مون نہٕ کینٛہہ، خانٛدارِنۍ تہِ آسہِ اورٕ پَکان۔ اچھا، بہٕ پَرَے حالَس نٮ۪مازا وٮ۪مازا تہٕ بیٚہہ ژٕ۔ پَر ژٕ نٮ۪ماز؟ اہن حظ۔ اچھا، نیر، بہٕ چھُسے حالَس ییٚتی۔ اچھا، بیٚہہ ژٕ، بیٚہہ۔ نیر رَبَس حوالہٕ۔ بیٚہہ ژٕ رَبَس حوالہٕ۔ جلدی پَہَن پٔرۍ زِ۔ اَدٕ حظ، اَدٕ حظ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، بہٕ پَرٕ۔ ترٛاو لار حالَس۔ اَے، کوٗتاہ پَرُن کیٛاہ؟ خانٛدارِنۍ تہِ آسہِ اورٕ پَکان۔ یوٗت کال یہِ نیرِ، بہتر چھُ تیوٗت کال یہِ یَتھ باتھ روٗمَس کُن اَژُن۔ اَہَن، 10 مِنَٹ تہِ گٔے۔ خۄدایہِ میٛانہِ، کیٛازِ تھوٚوُتھ ژےٚ ٹٮ۪نشَنَس پٮ۪ٹھ ٹٮ۪نشَن مےٚ؟ یہِ ٹٮ۪نشَن کیٛازِ تھوٚوُتھ ژےٚ مےٚ پوٚت پَلوَس گٔنٛڈتھٕے؟ یہِ بَلاے تہِ چھَنہٕ أنٛدرٕ نیران وٕنہِ کینٛہہ۔ وۄنۍ خانٛدارِنۍ تہِ آسہِ اورٕ پَکان۔ بہتر چھُ دِنۍ نظر، یہِ بَلاے نیرِ کِنہٕ نہ نیرِ۔ وٕچھ، زَن چھُ گَرِ بِہِتھ۔ زَن چھُ گَرِ بِہِتھ، لنٛگ وٲرِتھ بِہِتھ۔ ہیلو، السلام علیکم۔ یہِ بَلاے تہِ درٛاے نہٕ ییٚتہِ کینٛہہ۔ اَصٕل پٲٹھۍ۔ پٔر سا نٮ۪ماز وٮ۪ماز؟ آ، نٮ۪ماز وٮ۪ماز پٔر۔ اچھا۔ آ، نٮ۪ماز پٔر۔ اچھا، مےٚ چھِ گرِ پوٚژھ۔ اچھا۔ مےٚ چھِ ایمرجنسی۔ اچھا۔ بہٕ نیرٕے۔ اچھا، نیر ژٕ رَبَس حوالہٕ۔ شکر الحمدللہ رب العالمین، میانہِ خدایہِ شکر بٔنِن چانہِ کریمی کُن۔ نہ، یہِ ٲس کٲم، تَتھ اوس بیٛاکھ، یِمَن خانٛدار تہٕ تٔمۍ دیُت نہٕ کوٗتاہ نہٕ کینٛہہ۔ اچھا۔ تٔمِس چھُ 120 رۄپیہِ ٲسٕس دِنۍ۔ اچھا۔ یہِ تھٲیِو 110 مہربٲنی کٔرِتھ۔ وۄنۍ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ تہٕ مےٚ چھِ ایمرجنسی وٕنکٮ۪س، بہٕ نیرٕ۔ اچھا۔ بہٕ واتہٕ صُبحَس چاے چٮ۪مہٕ تُہُنٛد۔ اَدٕ حظ۔ نیر ژٕ رَبَس حوالہٕ۔ اچھا، نیر خۄدایَس حوالہٕ۔ واے پانہٕ، اَکھ بَلاے درٛایے، وۄنۍ آسہِ اورٕ بیٛاکھ بَلاے پَکان۔ تہٕ اس لیے چھُ بہتر اَپارِ وٕچھِنۍ کٲم ما چھِ کینٛہہ کَرٕنۍ، سۄ ژھٕنٕنۍ گۄڈٕ کٔرِتھ۔ بہتر تہٕ افضل چھُ تی۔ بوٗٹھ کۭتیٛاہ چھِ ییٚتہِ کٔرۍمٕتۍ؟ کۭژاہ گٲڈ چھِ ییٚتہِ تُجمٕژ؟ ژٕ دِ نظر، پھۄکھ تہٕ گٲڈ، ڈُوَن پھۄکھ چھِ نہ ییٚتہِ تُجمٕژ۔ أمِس وۄنۍ چھا پروردگارَن پٲری؟ أمِس کوٚرمُت کیٛاہ چھِ ییٚتہِ؟ گۄڈٕ چھِ یِمَن گانٛد کَم وۄتھان۔ کٔرۍ ما؟ کٔرۍ ما؟ کیٛاہ چھُ کران؟ یہِ کیٛاہ کٲم چھُس کران؟ کیٛاہ کٲم چھُ کران؟ یہِ کیٛاہ کران؟ بہٕ ہسا چھَس گنٛدان تہٕ ترٛیش داما گۄڈٕ۔ بہٕ ہا چھَس تھٔچمٕژ۔ بٔتلہٕ چھُس صاف کران۔ بہٕ ہا چھَس تھٔچمٕژ، ترٛیش داما۔ اَدٕ حظ، اَدٕ حظ، بِہِو، بِہِو، بِہِو۔ اَز پیٚیہِ نہٕ ویسے بے عزتی ویزتی کینٛہہ تہٕ وۄنۍ یہِ چھِ ژھانٛڈان ترٛیش گِلاس، أمِس چھُم ترٛیش گِلاس نیُن۔ ہلا پتھر بیٚہہ 2 منٹ۔ وَن سا کیٛاہ دٔلیٖل؟ بہٕ آیَس اورٕ، ژٕ وٕچھ یَتھ وَرانڈَس پٮ۪ٹھ کۄس گانٛد چھےٚ تُجمٕژ۔ وَن تہٕ بوٗٹ چھِ اَتہِ تھٲومٕتۍ۔ اَتہِ دِزِ ڈُوَن پھَش۔ ژٕ وۄنۍ کیٛاہ اوسُکھ دۄہَس کران؟ یَتھ اوس روٗد پٮ۪وان، اَمے موٗجوٗب۔ ہتا کُس روٗد اوس پٮ۪وان؟ اَتے گانٛد چھےٚ ؤژھمٕژ۔ اَتہِ دِزِ ڈُوَن پھَش۔ یہِ اوس یہِ چونُے دوس، ژٕ وٕچھ، آمُت کُس تام یور۔ ہتا مےٚ کُس دوس چھُ؟ مےٚ کُس چھُ دوس؟ مےٚ چھُنہٕ دوس ووس کانٛہہ۔ ہے، سَس سَمکھیو مےٚ نیٚبرٕ کَنہِ۔ تٔمِس سۭتۍ کوٚر مےٚ خٲر پٲٹھۍ۔ تٔمۍ ہا دوٚپ، "مےٚ چھِ ایمرجنسی وٕنکیٚس، بہٕ یِمَے پَگاہ وۄنۍ۔" مےٚ پَرواے چھُنہٕ کینٛہہ، وۄنۍ چھُ اَکھ بیٛاکھ چھُ میون گَرٕ یِوان۔ مےٚ حظ چھُ عزت، بہٕ حظ چھُس عزت واریاہ ہِنٛز۔ پانَس نِش چھُم خۄدایَس حوالہٕ واریاہ عزت۔ میون آسہٕ ہا سونٛچان، ژٕ وٕچھ، اَتہِ آسہٕ ہا پھَش وَش تھاوان دِتھ، اَتہِ ما تُل گانٛد وانٛد؟ اَتہِ آسہٕ ہا صفٲیی تھاوان، اَکھ بیٛاکھ چھُ یِوان میون گَرٕ، مےٚ چھُنہٕ جان گژھان۔ وۄتھ تھوٚد تَر اَپور تہٕ تَتہِ دِ ڈُوَن پھَش وُوَن پھَش، بیٚیہِ کَر کٲم۔ تَتہِ چھا ڈُوَن پھَش دیُتمُت؟ آ، ڈُوَن پھَش اَصٕل دیُتمُت۔ وۄتھ تھا تَتہِ سیٚکی ویٚکی شیٖرِتھ، بہٕ ہا چھَس تھٔچمٕژ، بہٕ کَرٕ ہا آرام سان۔ اَدٕ حظ، نیر دٔستی، دٔستی۔ اَدٕ حظ۔ نیر۔ وَل سا، وَل سا، آ سا، وَل سا، آ سا۔ تَمبَکھ مُشِک چھِ۔ پروردگار، بہٕ کوٗتاہ تھٔچِس۔ کٔرما! ہتا یہِ پٔرٕس میون تھاو تہٕ اوکُن، بیٚیہِ تھاو تہٕ چاے پیالہٕ واے پیالہٕ اَپارِ۔ ژٕ وٕچھ ییٚتہِ گانٛد، ییٚتہِ کیٛاہ مُشِک یِوان؟ گانٛد چھے تُجمٕژ، أمِس ؤنۍ زِ اَصٕل پٲٹھۍ، تٔمِس چھِنہ طریٖقہ۔ أمۍ سا وَنیٛاو مےٚ نٮ۪ماز پَرٕنۍ چھَم، أمۍ نَے مون نہٕ تھوٚدُے وۄتھُن۔ اَسا نیر، ژےٚ چھِی بکواس نہ چھُنہٕ کِہیٖنۍ کَران، نیر تھاو چاے پیالہٕ مےٚ اَپارِ۔ أمۍ نَے زٕ کَتھٕ مانہِ نہٕ۔ نیر وۄنۍ جلدی جلدی۔ اَدٕ سا بیٚہہ۔ مےٚ کیٛازِ چھِ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ بے عزتی پٮ۪وان؟ تہٕ اَز پیٚیہِ نہٕ مےٚ اِنشاء اللہ بے عزتی کینٛہہ، اَز چھُس بہٕ خۄشٕے اِنشاء اللہ۔ اَز چھِ مےٚ سٲرٕے کٲم کٔرِتھٕے۔ اَدٕ حظ رَٹ حظ چاے۔ أنۍ تھا چاے؟ اَہَن حظ۔ چےٚ چاے۔ مےٚ وَن تہٕ اَکھ کَتھ۔ گاو ٲس ٹانٛگہٕ ہارَے کَران، تٔمِس اوس یہِ گاسہٕ لوٚو خۄداے دِنَے کیٛاہ ترٛوومُت کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ؟ مےٚ تَمام ترٛوومُس، اوس مےٚ چٮ۪وان۔ مےٚ ترٛوومُس گاسہٕ۔ بِہِو پَتھر۔ پَتھر بیٚہما؟ اَہَن، بِہِو۔ یہِ تہِ گژھِ مےٚ اِجازت دِنۍ کِنہٕ نہ؟ مےٚ وَن تہٕ اَکھ چیٖز کَتھ، بہٕ ٲسٕس صُبحٲے تھٔچمٕژ۔ ژیر اوسُم گوٚمُت۔ یہِ وَن تہٕ مےٚ ژٕ، مےٚ ژےٚ یَوٕ وَنے سُہ مَشوَرہ کٔرۍ زِ، اِلیکشَنَس ییٚلہِ وَنیو وۄنۍ ؤتھۍ زِ، وۄتھَکھ، ژےٚ ووٚنُتھ بہٕ کَرٕ مَشوَرٕ۔ مےٚ وَن تہٕ وۄنۍ اَکھ چیٖز کَتھ، ژےٚ کَریو ژےٚ پَتہٕ مَشوَرہ وَشوَرہ؟ مےٚ وَن ژٕ اِلیکشَن منٛز کیٛاہ درٛاو وٕنیُک تام تہٕ وۄنۍ نیرِ ییٚمہِ یوکُن۔ تَتھ وال تہٕ بۄن، وٲنٛدٕ چھےٚ یِوان۔ وَل اَتھ بۄن۔ اچھا، مےٚ وَن تہٕ اِلیکشَن منٛز کیٛاہ درٛاو وٕنیُک تامَتھ؟ کیٛازِ؟ کَس درٛاو؟ لوٗکھ ہا وٲتۍ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ لُکَن ہِنٛدۍ کَلہٕ کٕنِتھ۔ یِتھَے کٔنۍ اوسُے ژےٚ تہِ لُکہٕ ہٕنٛدۍ کَلہٕ کٕنٕنۍ۔ نہ، صحیح کَتھ ہے چھےٚ، سۄ چھےٚ صحیح کَتھ، مگر مےٚ تَگہِ نہٕ سۄ، تِم حالات تَگَن نہٕ مےٚ کَرٕنۍ کینٛہہ، یِم تِمو کٔرۍ۔ تِمو تُل ییٚتہِ یہِ بَمٕے یوت۔ کشمیٖر ژھٕنُکھ وٲران کٔرِتھ۔ بہٕ چھُس تَمہِ کھۄتہٕ چھُس بہٕ بہتر تہٕ افضل یِتھَے کٔنۍ۔ کٔرما! تَلہ تھوٚد وۄتھ، وۄتھ ترٛاو گٲو گاسہٕ تھوٚو پَس تھوٚو، وۄتھ تھوٚد، بیٚیہِ اوسُے اَپارِ کِچنَس منٛز ہیٖٹَر لٲگِتھ، تَتہِ حظ چھِ مُشِک ؤژھمٕژ، تَلہ تھوٚد وۄتھ، تَتہِ وٕچھ دوٚد ما کینٛہہ؟ اَدٕ سا، اَدٕ سا، اَدٕ سا، یہِ کیٛاہ درٛاو، یہِ کیٛاہ درٛاو؟ ہے کٔرما! کٔرما! تَلہ یوکُن وٕچھ، یہِ کیٛاہ پیوٚو پَتھَر، یہِ کیٛاہ اوس؟ ہَتا کٔرما تَلہ، یہِ کیٛاہ پیوٚو پَتھَر؟ ہَتا کٔرما تَلہ یوکُن وٕچھ گۄڈٕ، ژٕ وٕچھ، یہِ کیٛاہ پیوٚو پَتھَر؟ ہے، یہِ ہا چھِ ہاکھ بیول، یہِ ہا چھِ ہاکھ۔ کَتہِ چھِ ہاکھ بیول؟ یہِ تَموکھ چھُ کیٛاہ تام۔ نہ، یہِ چھُ ہاوُن دیُن۔ پونٛسَن کۄس شِنٲے چھُکھ ژٕ کران؟ ہے، یہِ چھُ ہاوُن دیُن۔ بہٕ چھَسَے پونٛسہٕ دِوان۔ دَپان، ژٕ وٕچھ، یہِ کیٛاہ چھُ؟ یہِ چھُنا تَموکھ؟ تُلان وارٕ وٕچھ۔ دِ نظر۔ صرف چھُے ژےٚ پٲزارٕے یوت پٮ۪وان، ژےٚ چھی پٲزار قٕسمَتَس۔ اچھا۔ ژٕ وٕچھ، یہِ کَتہِ چھُ ہاکہٕ دۄد؟ ژٕ پَنٕنٮ۪و أچھو وٕچھ، تُلان کھول، تُلان یہِ کھول، تُلان نظر دِ، یہِ کیٛاہ چھُ؟ یہِ چھُنا تَموکھ؟ یہِ چھُنا تَموکھ؟ ژٕ وٕچھ، کۭتیٛاہ پونٛسہٕ چھِ ژےٚ لَگان۔ نہ، یہِ نہ۔ پٔر ڈے، پٔر ڈے چھُکھ ژٕ ساس ساس رۄپیہِ دِوان۔ نہ، یہِ نہ چھُ۔ صرف تَموکھ۔ نہ، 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 ژٕ وٕچھ، ژےٚ کیٛاہ پَزی؟ ژےٚ کیٛاہ چھُے یہِ قٕسمَتَس؟ ژےٚ ہا تُلُتھ مےٚ ٹٮ۪نشَن۔ ژٕ وٕچھ أمِس کٔرمَس کَم پٲزار چھِ پٮ۪وان پٔر ڈے، پٔر ڈے۔ ژٕ وٕچھ تَموکھ کوٗتاہ چھُ چٮ۪وان یہِ۔ أمِس چھُنہٕ بَنان وٕنہِ، وٕنہِ چھُنہٕ أمِس کِہیٖنۍ بَنان۔ أمۍ کٔرٕس بہٕ پریشان ہا۔ واہ میٛانہِ خۄدایہِ، کٔمِس بٕڈٕ کَچرِ سۭتۍ کوٚرنَم شہمت فرم۔ وَنے بہٕ گۄڈٕ، یَپٲرۍ چھُم اَکھ ٹٮ۪نشَن، یَپٲرۍ چھُم بیٛاکھ ٹٮ۪نشَن۔ دفترچہِ فایلہٕ چھَم پٮ۪وان گَرِ تہِ بَناونہِ۔ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ أمِس کٔرمَس؟ أمِس چھُ شاید شک نہ، یہِ چھِ آسان پھیران، یہِ چھِ عٲش کَران، تہِ زانٮ۪م پَنُن پان مےٚ کیٛاہ چھُ گژھان دۄہ کٮ۪ن ژۄن پَہرَن۔ اے میٛانہِ خۄدایا، ما بجے کٔژ۔ ژور حِصہٕ بجہِ پیٚٹھی۔ مےٚ چھُ باسان، بہٕ دِمہٕ یہِ کٔرِم کاکُن تام چکرا۔ بہٕ دِمے نظر، چایہِ کپا بنہِ تہٕ بنہِ تِم تٔتی۔ اس لیے نیرٕ بہٕ کٔرِم کاکنہِ کُن۔ چایہِ داما تہِ بنہِ تٔتی۔ اَدٕ سا پانہ وۄتھ سا۔ ہو، کٔرما! کیٛاہ حظ؟ کٔرما! کیٛاہ سا؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیٖک پٲٹھۍ چھُکھا؟ اَصٕل پٲٹھۍ چھُکھا؟ گرٕ بار چھا ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ اَصٕل پٲٹھۍ۔ سٲری چھِوا ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ ٹھیٖک پٲٹھۍ، اَصٕل پٲٹھۍ۔ کیٛاہ چھِو کران؟ بس ہا دُعا، الحمدللہ۔ ہے، کیٛاہ گرے بِہِتھ اَز؟ وَلہٕ، وَلہٕ حظ، وَلہٕ حظ، وَلہٕ حظ۔ اَدٕ حظ، اَدٕ۔ وَلہٕ سا، وَلہٕ سا، وَلہٕ سا بیٚہہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بیٚہہ حظ، بیٚہہ حظ۔ ٹھیٖک پٲٹھۍ چھِو حظ؟ اَہَن حظ۔ ٹھیٖک پٲٹھۍ تُہۍ؟ اَہَن حظ، اَصٕل پٲٹھۍ، ٹھیٖک پٲٹھۍ۔ اور دفتر وفتر چھا ٹھیٖک پٲٹھۍ گژھان؟ اَہَن حظ، اَہَن حظ، اَصٕل پٲٹھۍ۔ اَدٕ یِم کیٛاہ چھِ، کاغذن کیٛاہ چھِو کران؟ اَدٕ حظ، کیٛاہ وَنَے، پریشٲنی، مےٚ چھِنہ پٮ۪وان گَرِ یِم فایلہٕ بَناونہِ۔ ہے، یہِ چھُ واریاہ مُشکِل یہِ۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ دفتر صُبحٲے وَسُن، شامَس یِوان، ٹٮ۪نشَن آسان۔ کٔرما! آ۔ کٔرما! کیٛاہ، کیٛاہ؟ ہَتہ پٔژھِس اَن چاے کَپا، پوٚژھ آو۔ یہِ کُس ہیوٗ پوٚژھ چھُے؟ کیٛازِ؟ ہے، دۄہَس چھُ سٲنِسٕے گَرَس منٛز آسان پھَٹان پرٛٮ۪تھ ساتہٕ۔ پتہٕ چھِس نہ اَتٮ۪ن یِوان، نیران چاے کپ۔ اچھا، اچھا، بانَے چاے کَپ، کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ صرف چھُکھ بے عزتی ہُنٛد چھُکھ بَنیومُت۔ باقٕے چھِو حظ تُہۍ ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ اہن حظ، شُکُر خۄدایَس کُن، باقٕے حظ ٹھیٖک پٲٹھۍ۔ ژٕے بوزناو۔ بس حظ دُعا، الحمدللہ۔ یہِ چھِ ممی ڈیڈی ٹھیٖک؟ اہن حظ، سٲری چھِ ٹھیٖک، شُکُر خۄدایَس کُن، چون دۄیہِ خٲرا گژھِ آسُن۔ رٔٹِو حظ، چیٚیِو حظ چاے۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ چیٖز کَتھ۔ آ، وَن حظ۔ ژٕ چھُکھ نہ آز یور یِوٲنی، ژےٚ گوٚے واریاہ کال یِنسٕے، خٲرٕے اوسا؟ کیٛاہ حظ؟ یہِ حظ چھُ آسان وجہ اَکھ چیٖز، دَپان اِنسان چھُ یِوان اِنسانَس نِش، حیوانَن نِش چھِنہٕ یِوان کینٛہہ۔ کیٛازِ، ییٚتہِ ہے چھِ اِنسانٕے۔ وۄنۍ حظ چھُ، ییٚتہِ کیٛاہ، یہِ چھُ آسان کٲنٛسہِ سۭتۍ دِل لَگٕنۍ۔ وَلہٕ حظ چاے، چےٚ حظ چاے۔ چٮ۪وان حظ چھُس، یہِ کیٛاہ؟ ہے کٔرِما، وۄتھٕ تھوٚد، بیٚہہ یوکُن۔ صرف حظ چھُکھ برٛونٛہہ کَنہِ بیٚہوان، وۄتھٕ تھوٚد، بیٚہہ یوکُن سایڈَس۔ اَدٕ حظ۔ بدتمیٖزا۔ وَلہٕ چےٚ حظ چاے، چاے۔ چٮ۪وان حظ چھُس۔ ہے پانو۔ مگر میڈم جی، اَکھ چیٖز حظ وَنَے۔ وَن حظ۔ اگر نہٕ کِہیٖنۍ تہِ یہِ کٔرِمہٕ چھُ کران، چاے چھَنہٕ بنٲومٕژ زبردست۔ ہَتہٕ حظ، ژٕ نہٕ حظ کھےٚ حظ کَتھٕے۔ چایہِ ہِنٛدۍ تعریٖف مہ حظ کَر أمِس۔ یہِ حظ چھِ چاے مےٚ درٛوجی، یہِ چھِ 800 رۄپیہِ کِلوٗ۔ تَوَے باسے مےٚ، أمِس کَتہِ چھِ تَگان، کٔرِمَس کَتہِ لَگہِ تیٖژ چاے کَرٕنۍ؟ چاے بَنایہِ۔ أمِس چھا تیٖژ شوٗب؟ ہے، تَلہ مہربٲنی کٔرِتھ پَکھ ژٕ یُکُن پَہمَتھ رَژھ کھنٛڈ۔ خبر کیٛازِ؟ ژٕ پَکھ تھوڑا یُکُن۔ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟ کیٛازِ پَکھ یُکُن؟ مےٚ چھُ تھوڑا یِتھَے پانَس منٛز شک باسان۔ ہے، بیٚہہ اُکنُے بٔڑ کَچرا، بیٚہہ۔ وَلہٕ، بہٕ آسَس ٹھیٖک، بیٚہہ ژٕ۔ نہ، تھوڑا پَکھ ژٕ یُکُن پَہمَتھ۔ کینٛہہ نہ چھُنہٕ پَرواے، بیٚہہ حظ۔ بیٚہو۔ کیٛاہ سا یہِ فِتنہٕ گوٚو؟ بَنایہِ فِتنہٕ۔ کٔرِما؟ آ۔ ہے، وۄتھٕ تھوٚد، تُل یِم کَپ وَپ تھوٚد، تارٕ اَپور، وۄتھٕ تھوٚد۔ بوک بِہِتھ۔ وۄتھٕ تھوٚد، گۄڈٕ چھُکھا ہٮ۪کان تھوٚد ؤتھِتھ، ژٕ وٕچھ۔ ہۄکھ کَتھ چھِ گوٚمُت؟ دِوان کَتھ، وۄتھٕ تھوٚد، بٔلۍ بٔلۍ، وۄتھٕ تھوٚد۔ میڈم جی، مےٚ حظ بوٗز اوترٕ حظ ریڈیوَس پٮ۪ٹھ۔ دوٚپُکھ وۄنۍ حظ، کیٛاہ وَنَے ژےٚ بہٕ؟ أمۍ چھُ مےٚ تفریٖق اوٚنمُت تُلِتھ، أمۍ چھُ آسان پریشان کٔرمٕژ۔ مےٚ تہِ حظ بہٕ چھَس دَپان، بہٕ گژھٕ ہا توٚتَتھ، ییٚتٮ۪تھ نہٕ کانٛہہ آسہِ ہے۔ أنیٖکھ بدنہ کَرٕ ہا۔ مےٚ حظ وٕچھ اوترٕ حظ 5 10 رٮ۪تھ حظ، مےٚ وٕچھ أمِس کُن، یہِ اوس مۄٹیومتُے۔ پَتہٕ بوٗز مےٚ اوترٕ ریڈیوَس پٮ۪ٹھ حظ، اوس کَران اوترٕ ڈاکٹر۔ دوٚپُکھ، ییٚمِس یہِ اوٚوَر ویٹ چھُ گژھان، أمِس چھُ گژھان شُگر، بیٚیہِ چھُ گژھان أمِس بٕلڈ پرٛیشَر۔ تَمے کِنۍ چھُس بہٕ وَنان، أمِس کٔرِو تُہۍ اَکھ ٹایم بنٛد۔ اَدٕ حظ، پروردِگار بوٗزِن، بہٕ چھَس خۄدایَس منٛگان، یہِ گوٚژھ گَلُن۔ أمِس گژھِ نہ حظ پرابلم، یہِ چھِ حظ کَم بَلاے کھٮ۪وان؟ پٮ۪ٹھٕ حظ چھِ یِم وَنان، یہِ چھُ ویٹھیومُت۔ پَنٕنِس پانَس چھُنہٕ سَزان کینٛہہ۔ گرِ تھوٚومُت تۄہہِ، یہِ چھُ دۄہَس منٛز آسہِ کھٮ۪وان 5 10 لَٹہِ یہِ بَتہٕ۔ حظ بہٕ کوٚت نِمہٕ؟ أمۍ حظ چھُ مےٚ اوٚنمُت تفریٖق۔ وٕچھ، یہِ چھُ یِہوٚے دِلاوَر پانہٕ یِہوٚے وۄکھُل ہیوٗ۔ مےٚ چھُ دَپان، أمِس چھُ دَپان، ژٕ کَر یہِ کوج بنٛد أمِس۔ أمِس چھُ کوجی کَرُن بنٛد۔ وۄتھٕ تھوٚد، وۄتھٕ تھوٚد، تُلُن نا پیالہٕ تھوٚد، وۄتھٕ تھوٚد، وۄتھٕ تھوٚد، ؤلِو، ؤلِو۔ ؤتھۍ چھُکھ نہٕ ہٮ۪کان، وۄتھ تھوٚد، کر جلدی جلدی۔ أمِس گژھِ پرابلم یِتھ کٔنۍ اکثر، کیازِ یہِ چھِ گژھان پرابلم اَسہِ، شُگر گژھٮ۪س، بلڈ پریشر گژھٮ۪س۔ مطلب، مےٚ حظ چھِ آسان ڈیوٹی پٮ۪ٹھ تہِ یِہوٚے ٹینشن۔ اے خۄدایا۔ بہٕ چھُس آسان تَتہِ تہِ پریشان، وَتہِ تہِ پریشان، گرٕ واتہِ تہِ چھُم، واللہ چھُم نہٕ راتس یِوان نیٚنٛدرِ زول، ییٚتہِ چھِ آسان پھکھ تہٕ گانٛد یِتھَے کٔنۍ۔ دِلاور صٲب، تُہۍ چھِو نہٕ کَتھا وَتھا کران، کہِ تُہۍ کَتھ سونٛچَس گوٚو؟ حظ کیٛاہ وَنَے، بہٕ گوس أتھۍ چٲنسٕے سونٛچَس گوس بہٕ۔ کَتھ سونٛچَس؟ یی حظ چھُس بہٕ سونٛچان، کُجا ژٕ تہٕ کُجا یہِ، کتہِ ژٕ تہٕ کتہِ یہِ۔ پتہٕ حظ چھُ تقدیٖر، اَتھ کیٛاہ کَرو؟ تقدیٖر تہِ حظ چھُ پوٚزُے، مگر ژےٚ سۭتۍ چھِ آمٕژ نااِنصٲفی کرنہٕ۔ وۄنۍ کیٛاہ کرو؟ کم از کم حظ آسہِ ایجڈ، مےٚ باسان، وٕنکٮ۪س 40 45 وُہُر۔ تہٕ کُجا ژٕ، میٛانہِ خۄدایہِ۔ ژےٚ سۭتۍ چھِ آمٕژ نااِنصٲفی کرنہٕ۔ ژٕ وَن حظ مےٚ، یہِ کٔمۍ کوٚرمُت یہِ تُہُنٛد رِشتہٕ؟ ہتہٕ حظ، یہِ چھُ مٲلۍ کوٚرمُت۔ بہٕ ٲسٕس خاندٲنی کوٗر۔ بہٕ ما ٲسٕس یہِ، بہٕ مانہٕ ہا نہٕ پننِس مٲلۍ سُنٛد۔ مےٚ ووٚن پننِس مٲلِس، دوٚپمَس، "ییٚتٮ۪ن خۄش گژھی، تَتٮ۪ن کٔرۍزٮ۪ن۔" مگر مےٚ ما چھےٚ پَے، یہِ چھِ شہمت۔ تۄہہِ اوسوٕ نہ حظ پَے پانہٕ یہِ چھُ اَن پَڑھ کِنہٕ نہ؟ مےٚ کَتہِ چھےٚ پَے؟ مےٚ چھُنہٕ یہِ وُچھمُتٕے۔ تَمے موٗجوٗب حظ ووٚن مےٚ، یہِ اکثر یہِ چون تہٕ أمۍ سُنٛد یہِ چھُنہٕ رَلوُن کینٛہہ اکثر۔ آز چھُ ماڈٲرٕن زمانہٕ۔ ہتہٕ حظ، بہٕ کیٛاہ وَنَے؟ آز چھُ ماڈٲرٕن زمانہٕ، مگر تَمہِ ساتہٕ اوس تیُتھُے وقتا۔ تَمہِ ساتہٕ اوس سیوٚد سادٕ وقت۔ تَمہِ ساتہٕ ووٚن مےٚ مٲلۍ میٛٲنۍ، ووٚن مےٚ، دوٚپُن، "سُہ چھُ لٔڑکہٕ واریاہ اَصٕل۔" اَکھتُے مےٚ فوٹو تہِ ہووُکھ، مگر مےٚ چھُنہٕ تَران فِکرِ، سُہ فوٹو چھُنہٕ رَلٲنی کُنہِ سۭتۍ، سُہ کٔمۍ سُنٛد فوٹو ہووُکھ مےٚ؟ پنٛنِس مٲلۍ سُنٛد مانُن، اگر نہٕ مانہٕ ہا، جان ما گژھِ ہے؟ ژٕ حظ درٛاکھ نہٕ حظ وٕنہِ کینٛہہ؟ کیٛاہ وَنَے ژےٚ؟ ژیٖرٕے گوٚو ٹایم۔ کٔژ حظ بجے؟ اے، خۄدا۔